Seo sinn aig an tobhta far an do rugadh Niall MacEachainn. 'S ann aig an teaghlach aige a bha taca Thobha Big aig an àm bho Chlann 'ic Ailein agus bha cuideachd, chan eil fhios agam dè cho mòr 's a bha, dè na bh' aca de dh'fhearainn, ach bha cuideachd, bha còir aca air Coradail, a' bheinn a chì sinn eadar a' Bheinn Mhòr is Theacal air ur cùlaibh. Agus bha taigh aca ann an shin cuideachd far am biodh Clann 'ic Eachainn a' coimhead às dèidh na fèidh a bh' air an oighreachd aig Mac 'ic Ailein. Chaidh Niall a chur air falbh dhan Fhraing airson ionnsachadh airson na sagartachd. Tha mi cinnteach, 's e a' bhean aig Ailean, Ailean Dearg Ormacleit, 's dòcha, a phàigh an t-airgead airson a chur dhan Fhraing. Agus, tha mi cinnteach, fhad 's a bha e thall an sin, bhiodh e còmh' le na, chuireadh e eòlas air na Seumasaich eile. Chan eil fhios agam an do thachair e air a' phrionnsa fhèin. Ach thill e air ais a dh'Uibhist. Cha tàinig e a-mach na shagart idir. Bha e na tutor aig a' chlann aig Mac 'ic Ailein shìos ann am Baile nan Cailleach, Beinn na Faoghla. Agus, tha mi cinnteach, aig an àm cuideachd bha lagh air tighinn a-mach an aghaidh sagairt a bhith a' dèanamh seirbheisean co-dhiù. Agus nuair a thàinig am prionnsa seo, nuair a thàinig am blàr gu crìoch às dèidh Culloden, rinn iad air an iar a-rithist, agus thàinig iad air tìr ann an Roisinis, am Beinn na Faoghla. Agus bha Niall MacEachainn, bha e aig dìnnear còmh' le Mac 'ic Ailein nuair a thàinig an naidheachd gun robh am prionnsa agus buidheann aige air tighinn air tìr aig Roisinis. Agus chuir e cuideigin a-mach a dh'fhaicinn cò na dearbh dhaoine a bh' ann aige a bh' air tighinn air tìr. Cha chreid mi gun do rinn Mac 'ic Ailein toileachas mòr sam bith, a chionn 's bhiodh e air cluinntinn mu dheidhinn a' bhrùidealachd a bh' air tachairt air tìr-mòr às dèidh Blàr Chulloden. Agus tha mi a' smaoineachadh, 's dòcha gun do chuir e beagan eagal air gun robh am prionnsa air tighinn dhan dùthaich aige, gum biodh an t-arm dearg a' tighinn 's a' dèanamh sgrios an seo mar a bha iad ann an àiteachan eile. Agus dh'iarr e air a' bhuidheann sin feuchainn air Leòdhas, 's dòcha bàta fhaighinn à Steòrnabhagh a bheireadh mun cuairt dhan Roinn Eòrpa iad air dòigh air choireigin. Agus 's e sin a thachair. Dh'fheuch iad air Leòdhas ach cha do shoirbhich leotha an sin idir. B' fheudar dhaibh tilleadh. Agus thàinig iad air ais a Bheinn na Faoghla agus aig an àm sin, 's ann aig an àm sin a chuir Mac 'ic Ailein, dh'iarr e air Niall MacEachainn coimhead às dèidh a' phrionnsa is àite fhaighinn dha. Bha iad a-muigh air taobh an ear Bheinn na Faoghla airson treis, Ràirnis, a' falach ann an shin. Bha bothan beag suarach far am feumadh am prionnsa a dhol air a bheul fodha airson 's gun robh an doras cho ìseal. Agus chuir e brath gu Mac 'ic Ailein, ann an ainm an àigh, feuch am faigh thu àiteigin nas fheàrr na an toll a tha seo. So 's ann às a dhèidh sin a dh'fheuch iad Coradail agus 's ann, tha mi cinnteach, ann an Coradail a bha am prionnsa airson an ùine a b' fhaide san aon àite san àm a bha e na fhògarrach anns na h-Eileanan an Iar agus bha Niall a' coimhead às a dhèidh, a thaobh gun robh e air a bhith air an Roinn Eòrpa, san Fhraing. Bhruidhneadh e cànan Frangach. Tha mi a' smaoineachadh gun e sin a' chànan a bhiodh am prionnsa fhèin a' cleachdadh bho latha gu latha. Bhiodh Beurla aige is bhiodh Gàidhlig aige, bhruidhneadh e le Niall. Bhiodh e a' cumail sùil air dè bha a' tachairt, 's a' dol a-mach 's a' faighinn na naidheachdan. 'S ann aig, tha mi cinnteach gun e an duine bu mhotha san robh am prionnsa a' cur earbsa aig an àm sin. 'S ann ann am bothan beag a bh' aca ann an Coradail, far a bha teaghlach aig Clann 'ic Eachainn, bha iad a' fuireach. Agus chì thu air a' mhapa gu bheil uamh an sin air ainmeachadh air Uamh a' Phrionnsa. Ach chan e sin an uamh cheart idir. Tha a h-uile h-àite sam biodh am prionnsa agus an fheadhainn a bha còmh' ris, bhiodh iad daonnan mothachail gum feumadh àite falaich a bhith aca air eagal gun tigeadh, gun nochdadh saighdearan gun fhiosta. Agus tha mi a' smaointinn, an t-àite a bh' aca air a chur air leth airson a' phrionnsa a-muigh an Coradail, gun e fear dhe na souterrains an sin, a bha na rudeigin a bha fon talamh bho shean. Agus gheibheadh am prionnsa ann le clach a thoirt às a' bhalla sa bhothan san robh iad a' fuireach. Gheibheadh e a-staigh dhan souterrain a bha sin airson cumail am falach. Ach chan eil, cha chreid mi, chan eil fiosrachadh sam bith againn gum b' fheudar dha sin a chleachdadh.